बासा राम राम। राम राम रे भाई छगन, राम राम। बासा, अणी साल तो मांडा शादी नी वे, कोरोना बढ़तो जई रो है, कई वे यो बे? पप्पा, मम्मी के रोटा जिम रो, रोटा ली जा। हाँ साल तू, आई रो हूँ। आजकल का मांडा वी रा कई, मांडा तो माके जमाना में वेता था, ऐसो लागतो के त्योहार वी रा जाणे। पप्पा, दादो वरात में जावा की रो। कई वरात में? अरे हड़ा वरात में जाए, वरात में। ले जाओ रे, साना मना, कोरोना साल रियो ने। अरे जावा दे कोनी छगन ने। जावे, सोरा सोरी उम्र है बा। नागिन डांस करेगा, ई कूदेगा। अरे बासा, थाए मालूम कोनी, ये वरात में क्यों जाई रही? मारा डाड़िया वधेली है ना बड़ी बड़ी। मालूम ही नी पड़े, सोरा है ये डोकरा है, है ने? पेंट तो ठुड्डी बांधे बिल्कुल डूटी हेटा। 5 रुपया सिक्को लागी जाना, जे मेरे पेंट पूरी हेटा ही पड़े। हाँ रे छगन, माके टेम पे अगर मी डाड़िया राखी लेता ना, मा बाईजी मारी मारी ने मारे फोतरा उड़े देता सब। पप्पा, दादू फिर जावे कि नी जावे? क्या दादू? बुलाओ ने। अरे हड़ा साली पीड़ा खाली। दादा, पप्पा ने मना कर दियो, अबे थारी जावाई कोनी, पूछी ले भले। पप्पा, मो जावा दे नी, मारे दोस्त को मांडो है, अब काले उंगलो नी बनवा जाके, अब मैं उंगलो बनू कोनी। बनवाई जा, रो मत, टेम पे करे जा जो हंस का, है नी? जाओ। आजकल का सोरा उड़े ही कोने माने की नी अणकी, कई खो बे अणा है। पप्पा, मम्मी ने की रोटी खाओगा कि वाता ती पेट भरोगा। अब थाकी कई है सबके, मारा जदी बेवार में दो घड़ी बेटा तो बड़ा बुढ़ा ही मेरे। जा छगन, घर जागा तो रोटो मलेगा। माने मेरे बेवादी कई वे रे। मलेगा सब। या है कहानी आम आदमी की। आपणो न मन ती के बी सके, न आपणा मन ती के काम करी सके। सोरा सोरी ने घर के पासे पाटिया देतो फरे। वाह रे वाह आम आदमी।